Ila ram mi a wi̱i̱ kɔam a ca ŋa dee cam a kɛn nyin car diaal. God forbid. A ca ŋa dee cam, ca ŋa dee yuɔr wi̱i̱ kiɛn a kɛn cä dee yiëë ka ruɛy. Sorry. Ca ŋa dee cam a kɛn gɔŋ a yɛ ka gui̱dä. Ci jɛn a bɛŋ raar nɔmɔ, sorry. Ci jɛn a bɛŋ raar. Ya, GYG, ci nɛn ci wä cäŋ. Welcome home. Ci nɛn ci wä cäŋ ni kä Green Town. Cam yɛn ni ŋun ta maŋgani ci kuer, ja ŋa ka maŋgani yakɛ. Ŋani ci maŋgani kuer din, yɛn a ŋɛm maŋgani. So, cä yɛn nɛr yɛn ji̱ biɛl kɛ diaal, da wei kä Green Town malɛ, ci nɛr kä malɛ. Lar mi ci nɔr wee muɔc kɛ riɛk. So, ŋän bä bɛ raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti dɛ mɛ ta̱a̱ kɛ com na ti wiee kä nɛy da̱ŋ rɛw kä rɔɔdiɛn. Mi ruac kɛ ŋä kä kɛn ti diaal ti, gɔaa ni bäny kä duɔr kä social media ko̱r wun da wä na luny thin. Tɛ ti tɔt go̱rɛ bä bäny piny. Com dä nɛ mɛ, ŋot ɛ still ruacɛ ni rɛy dhuaar kä lɔw nuɛɛr. Bi com dä bä wä ga̱rä da̱rɛw. Freedom fighters. Ti nhɔk kɛ nuɔri kɛn kɛ lɔcdiɛn ga̱rä da̱rɛw ram mi ciek kɛ di ja̱ŋ go̱o̱k kɛn, kɔn diaal. Kɔn diaal in di ja̱ŋ go̱o̱k bi com dä bä wä kä yɛ tɛ mi go̱rä bä lar yɛ la advice. Ath nyi mɔɔr mi duŋ tit. Kɛn lɛ bɔla ti yɛn tin. Tɛ mi go̱rä bä tiɛm yɛ. Bi ruacdä mi dɔ̱ŋdiɛn bɛ wä kä gat kɛl mi ci ruac dhɔr mi cɔal kɛ Uror County kä Pieri Payam. Gat ɛmɔ cɛ ruac kä jɔwɛ ci ruac kɛ jɛ ŋän ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kä kɛn lalä dɛn ciaŋ kä social media. Ba tuɔk kɛ jɛ. Ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ riet tɛ ci lat ji̱n gat ɛmɔ. I think a ji̱n kuäär Payam kä dhɔr mi cɔal kɛ, dhɔr mi cɔal kɛ Pieri. Kan ciötdu kan a jɛ ca puutdu. Kan a ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n ŋa̱c cɔal i̱di, but bi riet ku bikɛ ŋi̱i̱c yɔɔk. An mäni yɛn i̱ diaal tin kɔn tin cia video mɛ cia nɛn kä social media bä. Bia cu ŋa̱c ɛ ɣöö message inamɛ wɛɛkä ji̱. Ma la no̱o̱ŋ nɛy ruac kɔn i̱ ti kɔn ti nän ɛmɔ. Mi tɛɛkɛ ram mi ci cieŋ tim kä yɛn gaat diaal kɔn ruac kä social media. Kä tɛɛkɛ riet mi go̱o̱r cop lɛɛr kä ɣöö jɛn dee cuɔp. Dee wi̱cɛ bɛ pieth kä dee lat wi̱i̱ naath. La wä nɛ bä raar kɛ jɛ riet ɛmɔ kä jɛn bi nɔŋ raar today. Jɔwɛ dan nɛ ci kuɛn ciɛ lar ɣöö nɛnɛ. Cɛ tekɛ nɛy ti la ji̱ a i̱ ɣöö rɛy muɔ̱ɔ̱ndan ɛ wanɛ. Ti ca kumɛ a ji̱ ca juɔc dɔɔr ɛ kɛn lɔn mi cal kɛ Pieri. Tɛmɛ ka jɛ wei mɛ bakä mɛ duɔla duɔla ka jɛ wei. Ci ciö ran ciɛ mɛn cɛ ram mɛ dan nɛ ci juɔc raar ɛ ciɛ ca juɔc, ciɛ ca juɔc raar. Ciɛ ci na juɔc raar. Ci riet mi gɔaa ciɛ ku lar ɛ riet ni ku diaal tëë kɔn ciɛ lar nɛ. Ci wee yɛn, min ci tuɔɔk kä wal gak a ci tuɔɔk dhɔr mi cal kɛ Pieri. Bia kɛ bia ruacnɛ. Ma bakä yɛ ma yɛn ɛ ti diaal ti cuarɛ ni yɛ. Ɣöö ɣän ɛ ɣän bi cieŋ wi̱c ɛ ciek ɛ ŋueen ku la ram ɛ dan i̱ ciötdɛ mɛn cɔn. Sorry, ŋän ka̱n ciötdɛ ka̱n ɛ gɔ̱a̱r piny. Mi ŋän bi cieŋ wi̱c ɔ. Kä banɛ cu cieŋ wi̱c kɛ mal. Kä mi ɣɛ ŋueen ɛmɛ bi ben wi̱c ku la ram ɛnan ku la ran a i̱ ɣöö. Kä bia bɛ la̱r ŋä. Ci kä jiö cuarɛ mi ciek kɛ mɛ ci rɛ la̱t kä wal gak cuarɛ lät kɛ ɣöö jɛn bia ben i̱ yɛn i̱ bia ŋä bɛ nä. Gɔaa ni ɣöö kɔn bia ruacnɛ banɛ bɛ bo̱o̱t. Mi tëëkɛ ram mi cɔal kɛ ran a i̱ ɣöö. Ma wä ŋuan ni ji̱ a i̱ ɣöö. Ŋän bä jiɛn bä rɔɔdä mat kä yuay. Riet ma jɛn i̱ ci lɔcdä tɛth kä ji̱ gat dilä. Ci wee ɣän bä jiɛn bä rɔɔdä mat kä yuay. Bɛ dee luɔ̱ɔ̱p banɛ nɛn rɔɔdan. Bä yɛ bä ba̱ny wei. Kä ma wä yɛn wä ŋuan ni ŋän. Ɣän kä biaŋä cu bä pan nyuur bi kɔn diaal cu nyuur kɛɛl la ɣöö ciɛ nan man nyuur kɛ mal. Kä kɛn tɛɛr nɛ kɛn tɔrɔ kɔn ci ni luäŋ ni ɣöö dee ɣöö tekɛ mi cɔal kɛ a ji̱ kɛ a ji̱ a party South Sudan. Kuɛ depend kɛ lɔc ran. Ma la jɛ a lar kɛ mɔn te mɛ ji̱ ben tiɛ wä dual kɛ ci duun yɛn ciɛ dual. A jɛ ruac mi ciɛ kɛ ruac mɛ. Ko kɛ gaat kɔn la bee kɛ ciöt a ji̱ la ciöt kɛ ciöt a ci ruac kɛ ji̱ pan gat yiëël. La cɔal kɛ naath kɛn ɣöö kɔn cakɛ ben kä bakɛ nyuur kɛ mal la ɣöö thim go̱r nɛy kɛ yɛ ca bia tini kɛ ta̱a̱ duɔ̱n ɛ wän in tekɛ yɛ. Ram mi lo̱w nɛy bɛ ci nɛy ɛ puɔth. Ba nyuur lakin min banɛ la nhiam la number one ɛ ben tiw. Ci kɛn ɣɔm wäk in ca ka̱m kä Salva Kiir Mayardit ci kɛn a rɔ bä bi la rɛy muɔ̱ɔ̱ndan dhɔran kä ben tiw. La ka nyuur la gaat cieŋ kɛ ciöt a ji̱. Kɔn den rɔran däk kä party ni diaal kɔn la nyin South Sudan. Kɛ ɣöö kɔn mut te kɔn kui̱ kɛl mi cɔal kɛ a i̱ ɣöö. Ciɛ kɛn tämɛ mɛ cɛ nuɛ̈ɛ̈n inɔ ɣa̱c i̱ ɣöö bä. Min tëë gua̱a̱r nan tëë thi̱n ca la̱th thi̱n tämɛ pi̱n kɛ jɛ ben nhial jiäkä kɛ kɔn. Mi ca rɔ cuɔth thi̱n kɔn diaal. Tëë kɛ gua̱a̱r mɛ dee kɔn tekɛ riɛk thi̱n. Cɛ jiäk ɣöö dee raan tekɛ a ji̱. Dee tekɛ a ji̱ dee ri kumɛ Salva dee ri support ciɛ dee ri wä kɔɔr Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö party mi te ciɛ party mi no̱o̱ŋ a dhɔr man. Ɛ party ji̱ nɔ bä Sudan a jiɛn ɛ ku kɔn diaal ɛ nɛ mëëdan. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. A jɛn kual lat kɛ gaat kɔn ti pɛl kɛn. Ti kɔn ti kɔr Salva Kiir Mayardit, gaat kɔn ti pɛl kɛn, ciek kɛ gaat yun ti thiet pɛl kɛ. Mi ca ran kam buɔm a wee wer a guam ɔ. Kä na kä la ka bä bi nyuur la wee kɛn pa̱nykiɛn. Lat kɛ ni kumɛ kä kɛ caapkiɛn diaal. Riet i̱ ciek kɛ riet ti gɔw te ca kɔn la̱r kɔn a gaat kɔn ti la kua̱r. Bunam ni ciɛ kua̱r ti kɔn i̱ cal kɛ kua̱r ŋuɛni. Tɛ kɛ riet mɛ ca la̱r dee i̱ Salva mëë cɛ wä kä köpɛ. Ca jiɔk kɔn mi cia ben today bakɛ la nɛ kun. I̱ ro̱o̱n mi wayɛ wä nyɔk kɛ juɔ̱ny a ɣa̱c ɣöö bakɛ la nɛ ɣa̱c ɣöö a jɛn ta̱a̱ kumɛ kä nɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi tekɛ pa̱t ti ŋuan. Ca thilɛ pa̱t ti kɛn mɛ la lukɛ. Riet dee dan ëë ci lar cɛ lɔcdɛ cɛ tɛth kɛ ji̱n ciɛ go̱r ɣöö ci dhɔr bi li̱w kä ciɛ ŋa̱c ɣöö ji̱ luaamä teni puɔ̱nydu kä a ji̱. Kä mɛ wi̱i̱ nööŋ ɔ run a mi bi lɔw bɛ kɛ benefit, bi benefit bɛ duɔth rɛy lɔkä. A mi bi benefit ni ciɛ dan. Di sɛ mɛ ji̱n a lɛn a ya lat kɔn gaat ti kɔ̱kiɛn kɔn a ruac kä social media. Ɛn ɣöö ji̱n mi ti gua̱a̱m mi ti thi̱n a ji̱ ca jiö ɛ wur mi tekɛ dhɔriɛn mi gaŋɛ ɛ wä näk ciɛ muɔri. Mi lo̱ŋ nɛ yɛ kä gaat ti kɔn ti kui̱ a ji̱ kä gaat ti kɔn ca lat cikɛ mɛ ca lat a wäl nyä pan a jɛ. Kä mɛ ca kɔl a dual mɛ yɛ ma bo̱dhɔl. Mɛ cuɛ gaat ja̱a̱ni cuɛ kulɛ bä no̱o̱ŋ cuɛ humiliation ɛ di̱t ran kulɛ lat. Rɛy dhɔaran mɛ ca lat. Ri̱wdɛ kɛ lulɛ dɛ gaat ti la gaat kɔn. Cu wur mi cal kɛ wäl nyääk kɛ wur mi cal kɛ gat kɛ to̱l ciɛ kɛ wur mi cal kɛ ma kal kuɔl. Kɛ kɛn tëë kɔn tëë nak kɛ gaat kɔn a kɛn kä dhɔm kɛ män kɔn kä riet kɛ gaat raar jiay ni kiɛn. Cua na luɔy ni kä dun tëë ni 13 kä kɛn kɛ gaat nuääri. Jɛl kɛɛl kɛ gaat ja̱a̱ni cua gaat ja̱a̱ni kulɛ moc kɛ nɔk mi cal i̱ ɣöö kɛn kɛ kɛn la wuni tɔ gɛɛr kɛn. Mänä mɛ bi Kuoth wec lɔkä bä gaak kɛn diaal a bikɛ däk piny kɛ jua̱th ciɛ kɛ ma kal mɛ naŋ kɛ jɛ naŋ kɛ jɛ kɛ lia̱a̱. Kä cua riɛk gaak cua naŋ kɛ lia̱a̱ ciɛ mi dee raan a tim kɛ tëk ciɛ ca kɛ dee lam kɛ tëk ca tuth go̱r in gaari ca rɔ näk kärɔ. Ciɛ jɛn. So ŋän jiɔni ji̱ inɛ. Dhɔr mi cal kɛ Uror County mëëdan ɛ te na kä peace agreement ɛ te thi̱n. Mi ca kulɛ däk ɛ Salva Kiir Mayardit right now. Ca kä ma ji̱. An ɛ jɛn ɛ la nɛn yɛn nɛ kɔn diaal tëë kɔn tëë cal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö mëë te yɛr ɛ malä mëëdan ɛ jɛn gɔaa bärdan ci na rɔ lia̱a̱ bi nɛnɛ. Gar ti kɔn ti kui̱ mi kɛn gar ti kui̱ la jal kärɔɔdiɛ la jal kɛ kɛɛl. Mäni mɛ ci party SPLM-IO ki̱r gua̱a̱ŋ bɛ rɛy bä cu lɔw ŋuɔ̱t ala lɔw thilɛ ram mi tekɛ conflict kɛ ŋa. Thilɛ ram mi gak kɛ ŋa la wä nyuur na la wä na tɛ lɔw. Riet dee dan ne ci lar pan a jɛ riet in go̱o̱r kɛ kä jɛn a jɛ ram mi li̱t dan amɔ. Yɛn ji̱ Uror tin kɔn i̱ cal kɛ ji̱ dhɔar mi cal kɛ Pieri gan nan cɛ lia̱a̱ go̱o̱r. Mäni ji̱ ram mi nan a gui̱i̱r rɔɔdɛ la ɣöö ji̱n a ji̱ ran a i̱ ɣöö kä go̱o̱ri jɛ ɣöö cieŋ nan dee duɔ̱c ni ji̱n thi̱n cu dho̱l nan cu ilɛt kä duɔ̱ɔ̱r. Ruac nan a cɛ lat a ruac mi gɔaa lo̱ŋ. Ɣöö ji̱ kɔn a ɣöö bia kɛ bia nyuɔ̱ɔ̱r nɛ bia ruac ni yɛn nyuɔ̱ɔ̱r a ruacɛ. Bia ruac mi wä yɛn wä ruac mi wä kuɛ̈ni nɛ kɛ kui̱c bä rɔ mat kä yuac. Kɔn yuac mi jɛn tekɛ guur wä thil pä mi di̱i̱t a rɔ mat a thi̱n. A lɔr a thil ruac mi jiääk a thil ko̱r. Ruac nan cɛ lat a dho̱l nan jɛ ruac nan jɛ ruac in go̱o̱r kɔn. Kä jɛ ruac yɛ dan yɛ lat kɛ nɛ kɔn tin kula general kɔn. Jɛ ruac yɛ lat kɛ thɔr gaŋ kä jɛ ruac yɛ lat kɛ wi̱c yualul kä jɛ ruac yɛ lat kɛ wur mi cal kɛ wut tɔŋ liek kɛnɛ wur mi cal kɛ ma ci wen ka la mɛ jiök kɛ ma bo̱rä kɛn. Ca jiök wec rɔ kä territory ni kɔ gua̱thni diaal kɔn i̱ cal kɛ gua̱th a i̱ wä wai rɔ dun thi̱n. Bia nyuur kɛ mal. Mi ca ni ku duɔth la gal lɔ kärɔ dan thil ram mi go̱o̱r kɔn i̱ wä bi na jukɛ li̱w lo̱k ni kɛn kɛ gaari. Duŋ mi ci ruaacni ti ciek ti kɔn i̱ ca la dhol nan cikɛ bä raar ci gaari ji̱ nhɔc cɛ ŋa pan thilɛ li̱th ti dee ben in täämɛ. Nɔmɔ jɛn ben malä kä jɛn in go̱o̱r kɛ nɔmɔ mɛ bä lar yɛ gɔaa gaa di na i̱ gɛɛkä. Mi cɛ la tɛɛk kɛ ram kɛl mi ci mi nan mi cɛ lat la kuɛ support in itin kɔkiɛn kɔn in tëëk lɔcdun. Ɣɔm wä wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ca kam wur mi cɔal kɛ wä nyä. Ɛ jɔc ca jiök wër a wian naarä kɔn rɔ cɛ bɛ lar kɔn diaal. Mi bia bä liɛŋ kɛ jɛ liɛŋ nan ci liɛŋ kɛ gat nan cia bi li̱w. Mi wia wä liɛŋ kɛ liɛŋ nan ci liɛŋ kɛ gat nan a lar a jɛ yɛn a bia kɛ bia nyuɔ̱ɔ̱r nɛ. Yɛn ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Pieri Payam a mi wä ŋuan ni nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ a ji̱ rɛy wec ciek kɛ mëë cä kua̱r bɔk ni cɔl cuɛ kään thilɛ ni ti bee wi̱c mi ni puɔ̱ny ni ɛn Pieri Payam. Thilɛ ram mi te thi̱n mi la ran a thilɛ ran a ji̱. Thilɛ ran a ji̱. An mäni ji̱n gat ɛnan ci ruac kä ruac ɛnan ciɛ ɣöö in gaat ti kɔn in te kɛɛl kɛ ji̱ cikɛ gaat ciɛ man doli ciɛ gaat ŋa̱a̱n in no̱o̱. Ɛn puɔ̱ny ni ɛn dhɔr ca yi dap thi̱n thilɛ ji̱ raan mi cɔal i̱ ɣöö te kä a ji̱ kurɔ di mat kä yuac before. Ɛ kän tin diaal kɔn kän kɛn tuɔɔk kɔn ɛ kɔn min tɛɛr kɛn tämɛ kä näk naath ɛ jiääk lɔ a yɛn ciɛ maari. Te yal a ruɛl mɛ cikɛ ti gɔw ti jiɛɛl lɔ. A cäŋ ram mi ka̱n dhɔɔr a ka̱n i̱ cua̱th. Ca naath ca kä näk ɣän. Kä nɛy tëë kɔn tëë li̱w gaat maar päär kä kɛ yɛn nɛy tëë kɔn tëë tëëkä. Mi ci raan duɔ̱ɔ̱r cɛ ŋic ciɛ kɛ ji̱n gat ɛnan ci ruac kɛ ruac ɛnan kä Pieri Payam. Wur pany. Mɛn rɔɔdu nɛ kun ti kɔn cɔal kɛ ji̱ a ji̱ kä yuany ci la. Ɛ Pieri Payam a duɔth ɛ lɔr kɛ gat ɛnan ciɛ kä bɛ lar i̱ ɣöö ni ɛn tämɛ ma duɔl la duɔl lɔn täm pany. Lar kä jiɛ kä ga̱a̱c na ɣöö a ji̱ liɛn mi ci lɛ ben. Ram ci na lɛ ciöl duɔl kä a ji̱, kä a ji̱ ca juɔc raar i̱ wee. Ɛ ɣän ca ji̱ bilɛ na. Kä mɛ ci rɔ lat cäŋ a dan dɔl ciɛ nyɛ biɛl ci ji̱ kɛ kɔn ruac. Duŋ mi ci nɛy tëë kɔn ɛ te kɛɛl kɛ gat nya lɛw ɛ cikɛ liɛŋ. Ni ɛ lia̱a̱ cɛ dee ben kä kuëëth. Lakin mäni ni ɛn ji̱n bä ruac nan ɛ ci lat ɛ täämɛ ci na tiam. Amäni ni ɛn gaari bä kɛ ŋäc ŋa̱c ɛ lɔw thil ram bi lät kä mi jiääk. Duŋ ni ɣöö mi gui̱c ciaŋ wä kuɔth thi̱n kä Pieri Payam kä ciaŋ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ni ni ɛn cieŋ ci kä cɔl mäni kua̱r bɔw ni gurä. Ɛn täämɛ ci na lɛ ruac payai. La bäni na ɣä mäth ala ɣöö jɛn bala na lat in go̱o̱r lɔcdiɛn na ɣä cikɛ gaak. Kä kumɛ ca ŋa̱c ɛ nɛy ti ŋuan ɛ wee ciɛ kumɛ mi lät ni kɔn kä kumɛ lät ni kɔn. So jiɔn i̱ ji̱ ɣöö ji̱n kurɛ mat guuk mi takä yuayɔ. Wec rɔɔdu kä Pieri Payam. An ci lɔcdä tɛɛth kɛ riet kɔn i̱ ci lat. A jɛn ta̱a̱ gatdä cieŋ ɛn ɛmɔ kɛ ɣöö ji̱n mi ti kui̱ a ji̱ cɛ lon i̱ ɣöö ci ɣöö ja̱a̱ni cɛ lon i̱ ɣöö ji̱n ja̱ŋ. A ji̱n nuäär. Mi te ni ji̱n kä party nɔmɔ ma bi nööŋ a bi ɛ nööŋ ro̱l nuääri. Mi gɔaa mi bi dhɔr bi ɛ te bɛ ben ɛ pen i̱ cieŋ. The same kä ram mi te kä ɣa̱c ɣöö bä ɛ ram mi no̱o̱ŋ ni duɔ̱ɔ̱r. Ɛ kumɛ ɣa̱c ɣöö ciɛ kumɛ nuääri. Ɛ party mi la duŋ South Sudan ma bɛ nööŋ ɣöö ram amɔ bɛ nööŋ ala ɣöö bɛ nööŋ ro̱o̱ la. Ɛ jɛn nan kual go̱r ni ma ɣöö ba liŋ ni ti ŋa̱c kɛ ŋɔa. Ci siasa cɛ na dee thu ala ɣöö ji̱n bi ben bi thun ni nɛ ku kä ji̱n bi la politician. Politician mi thil jɔk na la ja kuany kɛ ciek kɛ yaŋ. Ba ji̱ kuany ciek kɛ yaŋ wath mi ca cam ba juɔl ŋuɔ bi li̱w. La tɛth dhi̱. Gua̱n ni politik mi te kɔɔru tɛk kɛ naath mi te kɔɔru tɛk kɛ naath bi yiëŋ tekɛ ni te kɔɔru kä ji̱n ba ji̱ cu luɔr. So ruac ɛnan ɛ ci lat ji̱n dho̱o̱l ɛ dan ɛ kuɔth ma la ji̱ puɔth wër bä nhiam ji̱n go̱o̱l leader. A ji̱n leader mi gɔaa pa̱ny pa̱ny mi la lar kä duɔ̱ɔ̱r kä thuɔ̱ɔ̱ a ji̱n gan mi gɔaa a ji̱n go̱o̱l leader. Duŋ mi cär di̱t kɔn diaal te kɔn te rɛy dhɔaaran kɔn lɔ wä nɔn tämɛ kä derɛ gɔaa gɔɔy mi di̱t ɛlɔ. Di̱t te kɔn te kui̱ a ji̱ tin ɣa̱lä te kɔn ca rɛ bi job opportunity tin go̱o̱r kä jɛ kɛn bi kɛ cuɔ̱ŋ kä min go̱o̱r kä ɛn tämɛ kɛ kui̱ mi̱eth. Mi cär kɛ car nan tekɛ ji̱ gurä derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ci ji̱ ti ŋuan cikɛ kän. Amäni ɛ gaat cieŋ kɛ diɛt yɛn gaat cieŋ kɛ diɛt Pieri Payam. Wec rial cuëëc wec in ca gua̱n di̱t ca tɔ̱a̱c thi̱n. Yɛ lar nɛmɛ gaat gua̱a̱r. Liɛŋɛ nɛmɛ gaat di̱n a i̱ gɛɛ kä te kɔn te dhɔr kä Pieri. Gan nan ni tueny cuarɛ jɛ tueny. Cuarɛ jɛ tueny. Ruac yɛ dan ruac kɛ jɛ pan ca nɛ liŋ ruac. Ruac yɛ ruac kɛ jɛ pan ɛ guul leader thilɛ tɛɛr mi tɛɛrɛ kɛ ciɛ man ŋäc jɛ ɣöö kɛn kumɛ ni da̱a̱ rɛw diaal ɛ ti tin kɔn ti tɛrɛ i̱ wec in tämɛ rɛy dhɔaaran. Ɛ kɛ kumɛ ni ti la̱t kɛ ni kɔn kä kɛn. Nhɔk kɛ kɛn da̱a̱ rɛw diaal. Nhɔk kɛ kɛn da̱a̱ rɛw diaal ciɛ jɛn. Nhɔk kɛ di nhɔk jɛ ɣöö nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ nuäär kɛ nɛɛkɛ. Kuɛ gat dämɔ kuɛ tit. So ŋän cɛ thuɔ̱k kä dho̱o̱l inan an ci lɔcdä cɛ tɛɛth kɛ ji̱ ji̱n gua̱a̱ bi message in biɛ jɛ thin nɔ. Ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱ wër kɛ wä nhiam. Ruacdä mi dɔ̱ŋ diɛn ce̱tkɛ min ca lar rɔ bɛ wä kä di ja̱a̱ŋ göödiɛw kɛnɛ kɔn diaal. Gaari ŋän tëëkɛ ruac mi göörä bä la̱r yɛ. Kä ruac nɛn a latdä jɛ kɛ kui̱ Di̱n ama ruac. Latdä jɛ kɛ kui̱ Di̱n ama ruac inɛ. Cieŋɛ danɛ ci lia̱a̱ cɛ tuɔɔk kä Gaa Duany. Cu kɔn diaal bä raar kɔn gaat di na̱a̱c. Canɛ wi̱i̱ kɛɛl kɛ gaat nyimandan ko̱ kɛn na̱kä kɛ bä. Thilɛ mi ca dui̱r Gaa Duany mi na̱kä kɛ. Na̱kä kɛ ciö nuɔri. Cu ri̱wdan diaal ti ŋuan ɛ kɛn cua ni̱n cua päl ɛ kɛn. Cua rɔ̱diɛn lɔ rɛy social media. Te rɛydan kɛ nɛy ti luɔt kɛ ni jɛ kɛn ɣöö Gaa Duany ɛ riɛmdan. Ciɛ jɛn kɔn lɔ. Sorry, te ram mi ci dee wee yɔt. Te riw rɛydan te karam bä luni jɛ ɣöö Duany paarä ni jɛ. Karam a dɔ̱ŋ läni duun ɛmɛ lätdä mɔ. Ko na cikɛ cät ba lar ni. Cuarɛ te thi̱n kɔn ɛn gua̱a̱ bäärä ma kɛ liw. Kä nɛy diaal kɔn guɛy kä kɔn kɛn kä social media ma ruac kɔn la ŋa̱c kɛ ram mi luni jɛ go̱o̱r ram ɛ pa̱a̱r ni raan ciɛ lät ni pa̱a̱r gɛr. La ŋa̱c kɛ jɛ. Min go̱o̱r ɛ bä kulɛ lar yɛ wur nani cal kɛ Di̱n ama ruac. Kɛnɛ tha̱a̱ŋ nɛy ni kɔn ti kɔn la ruac dhɔr duac. Tɛɛkä tha̱a̱ŋ naath mäthnikä. Ti cäŋɛ ni ɛn puɔ̱nydɛ ɛn gaat ti kɔn i̱ cal kɛ Gaa Duany ci lɔcdiɛn tɛth kɛ mi lat kɛ kɛn. Tɛɛkä tha̱a̱ŋ naath ti ci lɔcdiɛn tɛth kɛ mi lat kɛ kɛn. Kɛ cäŋɛ danɛ ci ko̱r mɛ cɛ tuɔɔk kä Lɔw. Di̱n ama ruac jɛn gat kɛl rɛy gan diaal tëë kɔn dee kui̱ celebrate ɣöö ci Lɔw cikɛ pɛr rɛy lieth rɛydan. Cu rɛw rɛy cuɛ la gat kui̱ ruac ni gɔɔk. Di̱n ama ruac mɛ tek Gaa Duany, mɛ tek kɛ ko̱o̱r, jɛ ram mɛ number one ila kuɛ Lɔw. La wee ci Lɔw ci kɛ dual ca Gaa Duany ca kɛ pal lia̱a̱. A jɛ ram kɛl mɛ la däk naath kä la kuɛ naath. Lakin jɛn min kualɛ lueni yɛ jɛn ɛn. Ran la wi̱i̱ jɛn i̱ ruac nikɛ. Wee ram ɔ ram mi tëëdi. Kä mi ci wee wi̱i̱ kä reality kɛn Gaa Duany kɔn i̱ cɔal kɛ Gaa Duany gɛ kä tin thuɔɔk ti ŋa̱c kɛ jɛ kɛn i̱ ɣöö ɛn Duany kɛn i̱ Gaa Duany i̱ kɛ kɛl. Ti ram mat kɛ Di̱n ama ruac. Di̱n ama ruac la ti kɔn i̱ latdɛ. Min jiö yɛ bia bot ɛ cuat kɛ duŋ gat i̱ nya lɛ bi liɛw. Ciöl ɛn i̱ yɛ kumɛ. Ko tɛkɛ riet mɛ cɛ cop cɛ lar ɣöö nɛnɛ ɛn ɛ tɛk kɔn a jok yɛn a kä köpɛ. Jɛn i̱ ciɛ full force. Mi lar a riet dan kä jɛ jɛn cɛ feel jealous kä min ci rɔɔdɛ lat kä Lɔw. Ko jɛn mɛ go̱o̱rɛ mɛ dan go̱o̱r nɔɔrɛ ilɔ kä mɛ nan dee päl kɛ ta̱a̱ nan a ca päl i̱ Nathɛr. Kä min pal kɛn i̱ Nathɛr kä min ŋän nyandɔ pal ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö ciɛ duŋ kä wä ci Gaa Duany ci kɛ dual. Gaa Duany män mɛ cär kɛn tɛmɛ kɛn ŋuɛn ni te kɔn kä kɛ surrender. Duŋdɛ wä la tëëkä mi la bäkä, la tëëkä mi la riaw na. Ciɛ jɛn. Kän Duany kän surrender, kän rɔɔdɛ mat kumɛ jäŋä. Di̱n ama ruac mëë danɛ puɔ̱t ɛ bul ëë la lar ɛ jɛ ci Lɔw jal a pac pac ni jɔw yiëër. Yɛn luɔyɛ kä bi̱i̱ Di̱n ama ruac. La ruac ɛ ci Lɔw jal a pac pac ni jɔw yiëër kɛnɛ tha̱a̱ŋ nyiëëdi. Kä Duany. La ka bä raar bikɛ ruac bi liŋ nɔ ci Lɔw jɔw yiëër thiëŋ kɛnɛ pac pac jɔw yiëër. Ko̱r ëë danɛ ci bɛ rɛy Lɔw kä. Ciɛ ko̱r mɛ thia̱a̱k. A ko̱r mi di̱i̱t. Ciɛ jɛn. An mëë ci Kuoth cɛ buɔ̱m cɛ ka̱m Lɔw. Ci kɛn ɛ dhiel cɛ lɔc Di̱n ama ruac cɛ cam ruac na. Di̱n ama ruac ciɛ ɣöö raan jɛn ɛ Nuäär wëëw. Mi lɛ yɛn anɛ la ŋuɛɛr ɛ kɛ ka̱kä ni kä ciaŋ a i̱ jɛn i̱ tɛkɛ wa̱i̱ ta̱a̱ mi mɛ ɣɔɔr ɛ ka̱c. Jɛn ɛ Nuäär wëëw. Kɛ ɣöö kɔn i̱ di diaal ɛ tiec yiëŋ ɛ nyandɔ pal mëë danɛ ci Gaa Duany duun yɛn ɛ danɛ ca lat ɛ kɛn ca nɔŋ kɛn cäŋ mɛ cikɛ wa̱a̱ refugee ni ro̱l buɔ̱ny nyɔn ta̱a̱ mɛ. Cu lɔcdɛ cuɛ tɛɛth kɔn ŋa̱c jɛ ca pek lat ɛn dee lat ram mi thiek kua, ram mi tɛɛr ko̱r kɛ tetdɛ ca lat ɛ kɛn. Ŋa̱c jɛ ci kɛn kui̱diɛn lat kɛn dhɔɔr. Yɛn la cɔl rɔ nyiman wuni, ciɛ ŋä nyiman wuni lɔkä kɛ rɔ, ŋä nyiman wuni Gaa Duany ti. Ca kui̱diɛn ca lat ɛ kɛn. Kɛ ɣöö cikɛ nyieeny kɛ kumɛ kɛ position kɛ bä ŋuan. Nya di̱t yet cɛ kui̱dɛ cɛ lat. Cɛ nyieeny kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit ca liŋ a tämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liŋ ɣöö Duany nyɛ ŋa. Di̱n ama ruac ciɛ Nuäär mi la Nuäär an kɔn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ Nuäär li̱w. Jɛn ɛ Nuäär wëëw. Lakin la parɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö jɛn i̱ ba kulɛ wee i̱ tɛɛkɛ mi lätdɛ. Jɛ la yɛn anɛ la cɔl rɔɔdɛ kuäär ruac ta̱a̱ mi ca kuany ŋa. Niɛŋ gaat kɔn i̱ cal kɛ gaat ruac ni kɔn i̱ li̱w thil ram mi ŋäc Di̱n ama ruac. Ciɛ jɛn. Kɛl mi ciɛɛr a dee buɔth bakɛ jɛ. Riet dee lar ɛ pan ni ɣöö nɛnɛ ciɛ pul puɔth ɛmɛ juɔc kɛ lo̱o̱n wä bɛ thuɔ̱ɔ̱ lar i̱ ci Lɔw nyieny kɛ kumɛ kä ca kumɛ ca juɔc ɛ Lɔw. Kɛ ɣöö cɛ lar mi mëëdan ɛ te kɔn ko̱o̱ri Lɔw i̱ ca mi lual nɛn ɛ kɛn. Di̱n ama ruac la puɔ̱t ɛ bul. La puɔ̱t ɛ bul mi ci ɛ lia̱a̱dan ɛ li̱w kɛ Lɔw nhɔk Di̱n ama ruac ɛ lɔ̱ŋ. Kɛnɛ tha̱a̱ŋ nyiëëdi. Thɔɔran thɔ Duany. Nhɔk kɛn ɛ lɔ̱ŋ. Lakin min ci rɔɔdɛ la rɛy Lɔw kä ɛ dunan kɔn diaal ɛ victory dan. Kɛ ɣöö cieŋ ɛ pan ɛ dan ɛ ci riɛk mëë cɛ tuɔɔk nɛy tëë kɔn ɛ ci cuuc kɔɛl kɔ kɔn ɛ wec läŋä kɛnɛ kuɛth bi cu. Ala gaat cieŋ kui̱k te kɔn ɛ kula gaat nyiet kɔn kä näärä kɔn. Cu na put ro̱l cieŋ kui̱k mɛ yɛn a put cin cua duel kiɛ lɛp. Kɛl mi canɛ dee ma par wee kɔn gaat kɔn i̱ cal kɛ gaat inɛ kɛ kä cua duɛ ni kä wan diɛŋ. Ɛ wen ni dhɔr mi cal, ɛ wen ni dhɔr mi cal kɛ kui̱ car. Ɛ wen ni dhɔr mi cal kɛ, ɛ wen ni kän tiɛ gol. Kɛ wä tiɛ gol a rɛɛ dan kɛɛl kɛ kɛ. Ruac raan kä tiɛ gol liɛŋ kɛ jɛ ku yiër kä köpɛ. Tëë ka köpɛ tiɛ gol a la duŋ bi nyɛ kɛn a köpɛ. Kɛn a köpɛ tiɛ gol ɛ la duŋ South Sudan. Kɛ kɔn nɛy ti la neighbors. Mëë ci riɛk cɛ tuɔɔk kä kɔn kä nɛy tin kɔn ku la gaat kɔn. Cu gaat wec läŋä cu kɛ riɛŋ. Mëë nɛn yɛn mëë ba raar. Ciɛ ŋɛ dan nɛ ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk. Gaat wec läŋä cu kɛ riɛŋ. Ciɛ läŋ cu kɛ riɛŋ. Ji̱ dhuaar nan cɔal kɛ dɔm a payam. Cu kɛ riŋ ni dan ala wee cikɛ wänä rɛy lɔkä ci wänä kä wal gak liɛŋ a jɛ a gɔaa. Mëë ca wa̱a̱t ca däk a gaat dä gaat dinä. Kɛ gaat nyiee manä kɔn. Kɛ kɔn närikiɛn. Kɛ ji̱ thia̱k kä dan. Kä kɛn kɔn nɛy tin kɔn ala nyieny bä ni ciaŋ. Ciɛ jɛn. So cu gaat duec läŋä cua mëëdan cua lat ɛ kɛn. Lɔcdä cuɛ tɛɛr. Kɛ wä kɛ la luakä rɔ̱diɛn ni ɛn ko̱rɛ dan ɛ ci ben ɛ kɛ mëëdan bani dan tekɛ ko̱r kɛɛl yɛn ɛ kual ni kɔn wuni di jɛ naan diɔ̱k kɔn lɔw. Ŋä nyan dɔw ca dhɔra ca nani wuni dan diɔ̱k ti. Ko̱rɛ dan ɛ biɛ kä ji̱ käny kä gaat duany. Ti ŋa̱c ni pua̱nykiɛn gaat gua̱len. Cua kä näŋ ko̱rɛ dan. Kä kɛ lɔw kä tɛɛr kɛ ni ɣöö di luakä ni duanyɛ kɛ. Ŋän mi kulɛ ruac kɛ ŋä kɛ yɛ gaari. Ɣöö ro̱l ci ji̱ kɛ diaal cikɛ la kɛn. Mi lat kɛ Di̱n ama ruac kɛn a tha̱a̱ŋ nyiet ti kɔn la bäk raar ti la kua lɔw kua kɛ buli ni kɛn. Ciɛ duany kɛɛliw. Kä jɛn ɛ cä lar yɛ pan a jɛ mɛ nɛn yɛn ɛmɔ. Ŋän nyan dɔl a ruac kɛ thuɔ̱k. Ŋäni cɛ ŋɛ dan ɛ ci na ruac kä ɣöö nɛnɛ ci lɔw tɛ pac pac la bäŋ na raar ba tök bä dɔl. Kɛ puɔt ɛ dan ɛ put kɛ lɔw. Bi raan bä raar pa̱a̱r ni lɔw kä jɛn puɔ̱ny ɛ lat ni ɣöö ci lɔw jal a pac pac. I̱ ca jɔw yiëër ca thi̱n kɛn jɔw yiëër nan ciek ɛmɛ tɛn dhɔl ni cial kɛ bar mac ɛ dhɔl lɔkä. Rɛy dhɔaaran kä cuël ɛ dhɔl lɔkä te kɔn kɛ tëë thi̱n. La tëë thi̱n bä cäŋ cɛ lɔ ko̱r cɛ bä kim adin mi ci tuɔɔk. La ji̱ gat dinari la ka wä la wuɔth kɛ kir. Mi cikɛ wuɔth kir bikɛ wä cäŋ thi̱n guanan guani kiɛn diaal. La mäc kɛ kɛ la jal kä rɔ̱diɛn jɛn kulɛ kuɛn kɛ kɔn. Mëë kulɛ tɛ gat nyiet kɔn tɛ bee tɛ ba kɛn ba nari kiɛn ba luäk. Mëë ca nɛy tɛ kɔn tɛ kä ŋa̱t kä lɔ loc nak kä nak kɛn cua kä jiöt riet rɔ̱dun thilɛ ko̱r mi ca tɛɛrɛ kɛn cua kä jiöt luɔy jɔw. Gaat tɔ̱ lual lɔ̱nä ti jɔɔdun. Ku jieth ci lɔc na cɛ tɛɛk kɛ kɛn ca na gulä kɛn. Tha̱a̱ŋkiɛn ben kɛ lia̱a̱y kɛ ɣɔw tɛɛk kɛ buɔth. So ni cieŋɛ dan ɛ cɛ tuɔɔk wä tɛɛk ni di la bä raar kual lɛ wä buli ni kɛn. Ni mi la dee contribution la ka̱a̱pä ni yio̱w gat dee duany mi lɔc bo̱r. Ba lar yɛ today. Kɛnɛ nɛy ti kɔn ŋa̱c yɛ kɛnɛ ɣöö ti ŋa̱c yɛ jiɛ ɣöö jiɛ li̱w kɛ kɛɛl la nuääri. Ram mi la nɛɛnɛ mi la kueth kä la ruac kɛ tiɛɛl ala ɣöö jiɛ rɛy dee tɛɛ kɛ tiɛɛl. Kɛ ɣöö ji̱ raan mi kur raan kucɛ bul in rɛy riɛ kä dee mi tɛɛ thi̱n la jɔc ɛ ci ɣöö ca la jɔc ɛ cieŋ pal kɛ jɛ ca jɛ ri̱t ciɛ dɔ̱r kä ram ɔ. Lak a ɣöö jɛ la ŋi̱i̱c ni jɛ gɔaa ɣöö ram a cɛ ca nɔ. An a nɛy tëë diaal tëë kɔn ɛ kuak kä influence kɛnɛ ti̱ti̱ ɛ wur mi cɔal kɛ gɔɔk kui̱ ruac kɛnɛ Dina ma ruac. Cu nyiri cukɛ cuɔ kac thi̱n ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cua cuɔ naŋ ni jɛ kam lɔɔkä kɛnɛ nɛy tëë kɔn cɔal kɛ ji̱ käny. Ban mi lar yɛ today gan ma da̱rɛ wut kɔn cä mɛn cän. Ciɛ duany kɛɛliw. Kɛ nɛy ti kɔn cɛ car ti la ji̱ thɔw jiääk ti la lat kɛ duɔ̱ɔ̱rɛ kɛnɛ jiääk ti ka̱n mat kɛ community. Jiɔni yiëë wä yɛn. Cuarɛ ruac Dina ma ruac cuarɛ yɛ nyɔk kɛ mi ri̱t in ɛ ko̱o̱th ɛmɔ ri wä yɛn ɛ wä ri̱t. Bia continue kɛ la dɛp kɛn na kɛ la go̱o̱r kɛn ɣöö bi mi lät i̱ biɛ päl. Bi kulɛ wä focus kä nyinkiɛn jɛn la yɛn anɛn tɛmɛ la ŋa̱ döt kɛ kɛn. La raan a döt ti tɛkɛ mi ci nyan dɔɔk lar kɔ kɛn car rialikä. Thilɛ diɛn mi guɛc kɛ kɛn dhɔ nuääri. Thilɛ mi diɛn mi guɛc kɛ kɛn mi ciek kɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ dee ŋa̱c kɛn ɣöö nɛmɛ luɔt kɛn i̱ jɛ ba lat kɛn la luɔc kɛn i̱ riee naath. The more ca ji̱n ɛn ɣöö ji̱n tɛɛ mi lätdi ba ji̱ kulɛ go̱o̱rɛ kɛn ɣöö ji̱n bi mi lätdi biɛ päl bi wä kä bi biɛ la tuɔk kɛn ni bi mi kɛn can bi na tekɛ ŋaŋ nɔm kä social media kɛ ciaŋ kueethä. Kä nɔmɔ cɛ ro̱ŋ kɛ nɛy diaal. Ci wec cɛ dee ro̱ŋ rɛy kueethä. Ɣän di yɛn platform dɔ kɔn kuɛ ɣöö nä kɛ nyin nuɔ̱ɔ̱ri. Kä raan mi tɛmɛ luŋä kɛ la̱r kɛ kui̱ wei. Ci rɔɔdɛ jak kɛ ɣöö ji̱n ba iwä naŋ rɛy kä mi. Bi ram mi ci rɔɔdɛ jak kɛ ɣöö ji̱n ci rɔɔdɛ jak kä cɛ piël kä rɔɔdɛ biɛ wä naŋ duupdɛ cɛ gɔaa jiäkɛ. Wur nani cɔal i̱ Dina ma ruac cɛ dee kään cɛ ruac kɛ ruac in te kɔn ruac kɛ jɛ. Jɛn cɔɔlɔ ni kumɛ mädɛ rɔɔdɛ bol burɔɔn cɔɔlɔ ni kumɛ bia nakä lɔw. Kɛ näk lɔɔkä mëë dan cɛ lɔcdɛ tɛth kɛ tɛth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ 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 thilɛ mi cäŋ ti mëë la nɛn yɛn la pärɛ. Tëëkɛ nɛy ti ŋa̱c yɛ ti la bäŋ ni kɛ raar kɛ kɛn kua bul yɛn ni lɔw kɛn. Ban mi la kɔc kɛ lɔcdɛ wä most majority kä duany gɛɛkä cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaat in ɣöö ɛlɔ̱ŋ. Ni piny. Kɛ ɣöö ŋän la ruacɛ kɛ telephone ni. A jɛn a kula kɔc kɛ lɔcdɛ nɛmɛ. Wä mi cäŋ tɛk kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti ca rat in yɔ̱t kä social media kɛ dunia ni lo̱k kɛ mɔ ko̱r dɔ̱ŋ mi te raan kɛ mi kɛlɛ dɛ kɛ lɔw gua̱a̱r ɛmɛ tɛth thi̱n ɔ. Cikɛ gaat duany diaal jiɔni yɛ ciöt mi cɔal kɛ ji̱ kään cuarɛ jɛ nyɔk kɛ yuɔ̱th. Cuarɛ jɛ nyɔk kɛ mi yuuth yɛn ɛ ciöt mi cɔal kɛ ji̱ kään. Wur nani cɔal kɛ Dina ma ruac kɛnɛ company dɛ mi nanɛ tekɛ jɛ kɛ nɛy ti ci wi̱cdiɛn cɛ jieen ti cäŋ ni ɛn pua̱nykiɛn ɛ gaat duany kä rɔɔdiɛn. Ca jɛ nyɔk kɛ kɛnɛ mi la̱tkɛ a kua̱l a riɛ gɔaa today. Cuarɛ ciöt mi cɔal kɛ ji̱ kään cuarɛ jɛ nyɔk yuɔ̱th cikɛ ji̱ kään diaal. Ji̱ käny kɛ gaat nyiet kɔn. An kɛ kɔn gaat nyiet kiɛn tu. Ŋä nyandɛ wä pal mɛ la ciɔl rɔɔdɛ mɔ nyiman wuni. Mɛ kual wä lo ji̱ jɛ la si cuk wä kɛ raar kueth kɛ nɛ. Ŋä nyiman wuni diaal ko ŋä ta̱a̱ kɛ raar kɛ nɛ diaal. Kä ji̱ käny ni kɔn kɛ ciɛ na̱ri dä. Ciɛ jɛ. Mɛ ci lia̱a̱ diɛn cɛ ben mɛ la lat dä ni luɔt ni yɛ put kɛ lɔcdä kɛ liw. An ti te kä gem de kɔn a lat kɛn te mɛ te kɛ dhɔra cɛ te nɛ ci dhɔra cɛ te nɛ no. Ci jɛn tati. The same kä yɛ. Dina ma ruac puɔ̱ny ni jɛn kɛ wee jɛn puɔ̱nydɛ. Ca mɛn ca luäŋ a lɔw ca luäŋ a kɛn. An wuri nan jɛn thilɛ mi tekɛ jɛ. Ci ram mi nɛn a rɔ buɔth a kɛ riet kɛ. Kä ci kumɛ Salva cɛ bi jiɛn rol ku ŋa̱t kä bɛ lɔw bänä. Cä wɛ ben ŋuɔt i̱ tiel bɛ bakɔ nyɔ juc kɔ ko̱r in tɛr kɛ nuɔ̱ri ko̱r cuŋä. Mi wɛ ben bä kumɛ dee bɛ cɔl bä Dina ma ruac ba lɔw wänä bä ŋuɔt i̱ tiel. Bakɔ jo ciɛ mi den a rɔ buɔth a kɛ jɛ. Jiɔ ni yiëë wä dhɔran tɛk kɛ ruac mi di̱n mi go̱o̱rɛ luɔc wi̱c wun cäŋ. Cuarɛ wun rɔɔdun buɔth a kɛ nyin Dina ma ruac cuarɛ na luɔc kä social media. Mɔ yɛn wä luɔc ni kɛ bi cieŋ lɛɛny cieŋ go̱o̱rɛ ruac. Yɛn gaari cieŋ go̱o̱rɛ ruac. Ciɛ nyaŋ dɔw kɛl kä ruaadɛ min bi ruac kä cäŋ kɔn diaal luɔc ni wi̱c an cäŋ. Ram mi ku kɔn bul yɛn ɛ latdɛ kɛn ti diaal kɔn latdɛ kä ti ba wä jɛ jɔw nɛn kä jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛl yɛ ɣöö ŋam ɛ lät duɔ̱ɔ̱r buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱rä kɛl. La lar jɛ wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ lɛ wä ram mi nyuän kɔn nuɔ̱ɔ̱rä diaal buɔ̱m dan ɛ kɛn ni kä ben ti wä man ni kui̱ ma te kɔn thin cɛ lɛ kɔn ram mi nyuän. Jɛn ɛ kulɛ nyieeny kɔn kä do̱r ji̱n ɛ bä Sudan na wäl ŋuan diaal. Mi nyiec kɛ kɔn kɛ kɛn do̱r ji̱n ɛ bä Sudan. Ɛm mi nan ɛmɛ ŋun kuoth. Ciɛ mi dee raa rɔɔdɛ liak kɛ jɛ. Ciɛ jɛ. But raan mi cɛ ca la gua̱l liak kä la lo̱w mi gɔaa mi lät kɛ rat idiɛn. So yɛn gaari da̱a̱ rɛw ti kɔn ca da̱a̱ muɔ̱ɔ̱n lual ciɛ ŋo̱o̱rɛ yɛ. Palɛ ruaacni Dina ma ruac ti kɔn la bɛ rat rɔɔdɛ yɛn cɛ rɔ jɔl mi cɛ. Wi̱cɛ mɔc kɛ pi̱dɛn ɛ wal bɛ kulɛ bä ruac ca̱a̱. Ti kɔn lat kɛ Dina ma ruac cikɛ ti dee ri̱t dee wut mi ciek kɛ yɛ. Kä mɛ kukɛ ca ŋi̱n nyandɛ wä mi la ciek kä nyalɔ. Kuuthɛ ni na la go̱o̱n wä bi na ruac ji̱ käny lɔ. Riet ti ca päl i̱ wan. Nyam inan i̱ yɔl i̱ col na mɛ na la yɛn anɛ mɛ la jiɔ yɛ col na nyin kɛ col na nyin kɛ. Kɛ riet mɛ lar cɛ ŋɛ dan. Cɛ na jiɔ mɛ dan ɛ tɔ kɔn ko̱o̱r mɛ nyin ji̱ käny kɛn lɔ wɛ siasa kɛn kɔn kulɛ nyic. Kɔn i̱ ko̱o̱r kɛ duany tɛ mi la ma kä col. Wä col a luɔc nan kä tiɛ diaal tɛ kɔn i̱ do̱r jɔw. Cɛ te kä bip ti lɛ mi tekɛ na mi ci col wee nɛn jɛ la wä tɛɛrɛ duɔɔr tɛɛrɛ ni wä a jɛ ni jɛ ni wun wä ri cia wun ni wä ri cia pel. Cɛ jɛ mi mak ɛ col dɔ̱ŋ. Cäŋ ni mi la yɛn a nɛ la kueth ŋä cä gak a jɛ col cä gak a jɛ. Col a jɛ ni jɛ ni wun ni wä ri cia pel. Ŋɔ päl yɛn do̱r liaak kä dee yɛn wec kua ciek kɛ sɛl kua jɛ ni lat col ɛ. Col ciɛ ram mi ciɛ ɛn mi dan. Cieŋ ni mɛn in yɛn cɛ yɔ̱ŋ col nan la ɣöö jiɛn cɛ ka̱c kä cɛ ka̱c kä ti diaal kɔn. Tëëkɛ dääk kɛ ni tin kɔn la bäk raan raar la ɣöö jiɛn dääk ni na. Tëëkɛ dääk kɛ kɛ. Believe you me, mɛrɛ jɛ mɛrɛ ti̱i̱ ni kun pal piny bɛ guɔ̱ɔ̱rɛ kɛ. So ŋän cɛ bäk raar la ɣöö luɔy ni ti kɔn la ken jiön ɛ yɛn gaari. Tiɛ dee Dina ma ruac. Dina ma ruac cɛ ti jiɛ a wuni ti kɔn dee luɔy thɔt duany. No. An ciön mi cɔal kɛ ji̱ käny. Palɛ ji̱ ri̱i̱t from today. Duany cuŋä kɛɛl kɛ kɔn. Ci kɔn duany bi mat Dina ma ruac mi ci peen. Mɛ laarɛ jɛ pan ri̱i̱t mi cɔal kɛ ɣöö i̱ mɛ juɔc kɛ i̱ ciɛ pul puɔth i̱ ciɛ pul puɔth. Ɛ jealousy. Wur mɛ dee la ruac kɛ jɛ ruac ɛnan jɛn ciɛ tëkdɛ ciɛ fail. Nɛy tëë kɔn nɛ ca juɔc kä ŋa̱t kä dhɔr i̱ cɔal kɛ Kobe. Ni ɛn puɔ̱nydɛ ji̱n South Sudan ga̱a̱c. Ɣöö diɛ kä juɔc i̱di nɛy tëë kɔn. Puɔ̱ny ji̱ South Sudan ga̱a̱c kä cuɛ wä naŋ i̱ jɔw enemy. Ɛ lar enemy ɛ ɣöö i̱ nɛy tëë kɔn i̱ juɔc kɛ ca juɔc inɛ. Jɛn dee wä lar kɛn i̱ anɛ juɔc kɛ ɛ cap. Ɣöö jɛn dee wä lar ɛ kumɛ. Mi cɔal kɛ kumɛ wec mi ca ŋi̱eec. Derɛ wä la̱rä ca ŋa̱c wec ɛ cap kɛ tɔŋ kɛ taŋ. Kɛ wä jiɛn jäl kɛ mäc kä naath ci nɛy tɛ kɔn ɛ juɔc ɛ kɛ to̱ŋ dee wä la̱rä kɛ. Cu Dina ma ruac ɛ wä naŋ ɛ la̱dun ɛ nya̱k. Kɛ wä lɔcdɛ go̱o̱rä jiɛ ɣööŋ Kobe mi naan dee nɛy ti kɔn in cɔal kɛ lɔw dee kɛ yi̱ŋ te ni ni wi̱c caarä. Jɛn dee na tɔ̱a̱t kä tiɛ guɔ̱ɔ̱r. Känɛ lɛ tuɔɔk. Jɛn dee na tɔ̱a̱t kä tiɛ guɔl tiɛ guɔl mɛ bar kɔrɔ thin a ciɛ dan dee kɔn inyuɔr chin mi ci lia̱a̱ cɛ ben dee na wä ciɛ kɛ mëë di̱t yɛ dan nɛ ci ben rɛy lɔɔkä. Mëë jäl kɛn a ma wä nɛnɛ kä gaat mi ka̱n kä leny dee kä nä. Guani jɛn a wä ca kä leny. An kän wuni cieŋ a lɛ mɛ ɔn tämɛ. An ciɛ bä ta̱a̱ cieŋ ni kɛn. So na mɔ ciɛ mi liak ciɛ mi no̱o̱ŋ liak thilɛ mi go̱o̱r liak thin kä thilɛ mi go̱o̱r wä bi na rɔ̱diɛn ba ruacni kɛ ba kä luɔc kɛ jɛ. Cuarɛ ruacni Dina ma ruac cuarɛ wudun bother kɛ. Palä kɛ from today yɛn gaari. Ruacni wi̱c jan cäŋ go̱o̱r kɔn wä banɛ ruac kɛ caap cieŋ ruacni kɛ caap cieŋ. Kuany nɛ kɛ gaat kɔn cäŋ. Jiön ɛ gaat kɔn ɛ wee yɛn ɛ cuarɛ dun näk kɛ baŋ mi te wanɛ mɔ baŋ. Nöŋ kɛ ni yɛ riɛk ɛ wur jäŋ ɛ kɔ biaar ɛ kulɛ bi thuk ɛ run bɛ thok dɛ kulɛ pam. Nɛn ɛ liak gat ɛ nya lɛ ɔ bi liak. Ni nya yɛ ɔ mal ni gɔaa lɔ̱ŋ mal ɛ Rebecca mal ɛ bi ci nɛr kɛ mal. Nyɛ min ci mi ci tuɔɔk gat nya lɛ ɔ bi liak. Cia ni nɛn te mɛ gat nya lɛ ɔ lɛ ɣöö te mi ca ni lɛl ɛ kɛn ji̱ kumɛ. Te mi ca ni lɛl ɛ kɛn. Kuëth cɛ li̱w ni cɛ ŋa pan kä ca kuɔny la wä li̱w ɛ la ci kɛn. Ca pam ni thokdiɛn ca wee ci kɛn gatdiɛn kɛɛl col rɛy gan kɔn. Guan wä ti gui̱c di ja̱ŋ go̱o̱r ta̱a̱ lui̱kä dun yɛn ɛ, yɛn ɛ ŋa̱t kä guan wä ci ŋä gui̱c gat gat yiëë. Ca pam ni thokdiɛn ɛ kɛn ca gatdiɛn kɛɛl ca col ɛ kɛn. Kä lɔw cikɛ kɛn ɛ idɛ kɔn ɛ dee ben pot ɛ kɛn ɛ cuat. Mɛ ca ma jur ca nä ni dan kä Nasir. Ma jur mɛ ca nä ni dan kä Nasir ca inɛ kɔ cɛ na nä. Ma jur mɛ ca nä kä Nasir ca nä kɔ cɛ na nä. Cɛ jɛn. So kä te diaal tɔ jɛn ɛ jealous kä jɛn wur nan cal Dina ma ruac kɔ jɛn cɛ pi̱i̱. Cia rin kɔ bi ŋuɔni yɛn kɔ bi wurɛ yɛn kɔɔrɛ bia wä jiɔni jɛ i̱ Dina ma ruac. No, cuarɛ dun bother kɛ dun Dina ma ruac. Jɛn cɛ feel jealous kɔ jɛn ram kɛl mi kutɛ kä celebration tin day one. Ni mɛ ci kumɛ warɛ ilɔɔkä lɔcdɛ cuɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ bɛ cɛ rɛ ni pay. Cɛ nhɔk kɛ nhök mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ jɛn i̱ ba lɔw ku thuur. Bi lɔw bi na yo̱o̱ pa̱a̱r ko̱o̱r jɛn mɛ te na ko̱o̱r ni na ro̱l ji̱ käny mɛ kä lɔw rɔ̱diɛn mat ko̱o̱r. La but ni kuëth ka kɛn dee la but kɛ kuëth kɛn ɛ gɔɔk kuëth la but kɛ mi kuëth kɛ lɔw kɛ. Ci wä kɔn diaal biɛt kɔ ŋi̱c kɔn mɛ wi̱i̱ wä däk malä kä ca gaat kɔn ca kɛ käp kä gaat kɔn ca kɛ wur na niɛl puɔ̱t ka̱n cuɔl ɛ gatdan. Mɔ kɔn wä mɔ kɔn mi kua wä lun riɛk ma ca̱rä kɛn kɛ wä gat ben ti yɛ kä puɔ̱t puɔ̱t nan ɛ kuäran. Gatdan. Mi gaŋ kɔn ɛ kɔn ji̱ kueemɛ diaal ci ma wunɛ kä dhol nan cɔal i̱ duɔ̱p lam ɛ gatdan. Ciɛ jɛn mi wä tiɛɛl ɛ wä käp i̱ ji̱ ben tiɛɛk kuɔn te mi la ruac kɛ ji̱ ben tiɛɛk. Kɛ ga̱a̱rä kɔn kɛ ga̱a̱rä kɔn. Dee duɔ̱r dee lät kä kɔn ɛ kɛn dee kɔn dee kɛ wä ben run kɛ kɛn ga̱a̱rä kɔn ca piɛth kɔn ɛ riɛk ma ca̱r wä run. Mi wä riɛk ma ca̱r wä dɔŋ bikɛ wa kua̱r kɔn ɛ kɛn kual ɛ go̱r i̱ ba nyä. Dee duɔ̱ɔ̱p diɛn kɔn guic ɛ gɔaa wä min bikɛ na leŋ. Ciɛ kɛ mëë ca rɔ luɔ̱ŋ thi̱n gaat tɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn. A jɛn ɛ kual ɛ wä yiɛn ɛ riäk ma ca̱r mëëdan. Yan ɛ yɛ kɛ duŋ gan duany kɛ wä cikɛ nyieny kɛ na kɛ kum. Kä gaŋ kɛn rɔɔdiɛn. Today ca bä tuɔɔk ɣöö riäk ma ca̱r i̱ ciɛ ram i̱ cuɔ̱m i̱ ciɛ ram derɛ kulɛ kään ciɛ ram dämɛ yian kɛ jɛ kɛ duŋ kä ɣöö jɛn i̱ ci na nyieny kä Nasir. Ci ɣöö lar kɛ jɛ ji̱ Nasir i̱ kɛ nɛɛkɛ. A ɣöö kɛ nɛɛkɛ. So yɛn gaat da̱a̱r rɛw ji̱n di ja̱a̱ŋ go̱o̱r yɛn ɛ kɔn diaal. Cuarɛ bother kɛ yɔ̱ŋ ɛnan. Kä ciöt mi cɔal i̱ ji̱ käny from today ba lo̱c ɛn ba lo̱c again and again cuarɛ ji̱ nyɔk ɛnɔ raar. Go̱o̱r kɛn ɣöö bi na wä to̱l kä ɣöö bi lɔw i̱ bi rual na kä social media ba tin ti cäŋ ba kulɛ pa lɛny nɛy ti kɔn kɛ nuɔ̱ɔ̱r wëëw. Ku yɛn i̱ jɛ cäŋ na raan ɛ wä ci ŋän raan thäl pɔth ɛ kac i̱ kɛ ŋut ɛ kɛɛl i̱ ŋän raan dee mi bo̱o̱r ɛ kac kɛ nuɔ̱ɔ̱r wëëw. Ca rɛn i̱ jɛ thi̱n ɛ kɛn. Kɛ ɣöö dee i̱ bo̱r kɛnɛ SPLM-IO jäl kɛ kɛ. Bi raan wee lo̱o̱k ɣa̱c ɣöö kä ŋäran dee i̱ mi bo̱r ɛ ka̱c. Jɛn bän tämɛ la ɣöö credit ɛ naŋɛ jɛ kä ruaadɛ. Thilɛ gat gan duany mi ŋäcɛ mi ca kuany thi̱n i̱ ŋäran mi kunɛ wac ta̱a̱ mi kunɛ da̱c riak ta̱a̱ thi̱n lɛɛlɛ ŋu jɛn. Cɛ rɛ kɛ thiec a ku thiec jɛ di ja̱a̱ŋ go̱o̱r. Thilɛ mi lɛɛlɛ a gua̱n liakä ni jɛn a gua̱n kuuthɛ ni jɛn go̱o̱r nɔ bi gaat duany kɛnɛ gaat di nääc bikɛ te cuŋä. Jɛn a go̱o̱rɛ na mɔ. Cä jɛ go̱o̱r bia ka a rietdɛ. So jɛn a advice ma kamɛ yɛn gar da̱a̱r a wee cieŋ go̱o̱rɛ yɛ. Palɛ ruɔyni di̱n a ma ruɔy tɔ cuarɛ kä nyɔɔr yɛt kä social media. Ram mi kueth mɛ la yɛn a nɛn ŋä nyan dɔla ka kä ran nyir kɔn ba ŋä kueth kɛn. La jiɛ jɛn la nɛn a jɛ gɔaa wee kɛn a jealousy. Jealousy.com is booming. That's what I see mɛ la nɛn a kä kɛ nyir ko. Thilɛ reason mɛ dee ran a ben rit kä ba luɔy kɛ jɛ ko thil ram mi yial. La gaŋ nɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ jɛn. Kɛn ɣöö la ran a go̱rä bä kɔt wi̱i̱ nyandɛ wä bä nyandɛ wä campaign kä ŋän ci ran a bä luäŋ a campaign. Ko cä lɛ ni gem na mɛ ta gua̱a̱ mɛ nyin ŋän a ja̱a̱ŋ cä nyɛ gɛ nuɔri. Nyin ŋän a ja̱a̱ŋ. So na ma jɛn advice kä mi yɛn ga̱a̱r ɣä. Di̱n a ma ruac cɛ pier rɛy tɛk kä dɛmɛ nan tɛthin. Cɛ pier rɛy tɛk kä dɛmɛ nan tɛthin ci ram mi den a rɔ buɔth a kä jɛ kä yɛn. Mɔ yɛn ɔ ko̱t kɔɔrɛ te mɛ bia luɔc ciɛ mi cia luɔc bɛ gui̱n ɔ cɛ buɔ̱m bɛ gui̱n ɔ i̱ ram mi thuɔ̱k. Ciɛ jɛn. Kä ni diaal kɔn i̱ nya thok diɛn pat kɛ jɛn i̱ la kuan na lɛl kɛn kɛ nɛy ti kuan do̱r ŋuɔ̱n lɛ cuɔt piny ca kä kɔk ɛ kumɛ Salva. Kɛn kɛ bol bi rɔn thilɛ kɛ däk nɛy ti kɔn. La go̱r kɛ nɔ ji̱n ba juk lɔ kap piny kɛn bi nyin wec kulɛ wek kɛ mi lɛny kɛ. Bi na wä ko̱t kä wä gak ni na ci nyim kɛn ci nyim kä ci jɛn te kɔn thin ci kɔn te thin nɔm ci jɛn te kɔn thin. Mɛ ba la yɛ gɔaa yɛn wuni nuɔri ti kɔn ruac kä social media. Cuarɛ ram mi ci yɔ̱ŋ kɛ yɔ̱ŋ dɛ cuarɛ ja wiaa loc bi gurup rɛ wä rɔ nyɔ bä raar yɔ bi tension na wä rɔ nyɔ lä thin. Ɛn ɛmɔ ɛ dääk do̱r dääk kɛn ni do̱r kɛn. Jiön a bia bot cual i̱ liak gat i̱ nya lɛw mɛ ci jiɛn kuɛl ɛ ɣɔr i̱ gat i̱ nya lɛw la wur cieŋ a. Kä gat i̱ nya lɛw ca läŋ. Kuuth ɛn i̱ lɔw. Go̱o̱r nɔ bi lɔɔr rɔ̱diɛn nɛ kärɔ lɔcdɛ, ja li̱th lɔɔkä jɛn i̱ lɔw li̱w. Bol bä rɔɔn kɛn a di̱n a ma ruac, go̱o̱r kɛn ɔ lɔw li̱w. Jɛn i̱ go̱o̱r kɛ kɛn thilɛ mi dɔ̱diɛn. Cikɛ nuɔ̱ɔ̱r ti gɔw, kɛ nuɔ̱ɔ̱r ti jiɛ. Kɛ nuɔ̱ɔ̱r ti jiɛ. Lia̱a̱ lɔɔkä jɛn kuɛ kɛ benefit. Ɛ? So jiɔn i̱ yiëë gɔaa kapɛ rɔ̱dun cuɔ̱ŋ, cuarɛ kɛ nyɔk kɛ luɔ̱c. Cuarɛ kɛ nyɔk luɔ̱c nɛy ti kɔn. Cuarɛ kɛ nyɔk kɛ luɔ̱c, kɔn te kɔn kɛ mi di̱i̱t mi nhiam da̱a̱ rɛy döör nuɔ̱ɔ̱rä kɛ li̱w. Mi go̱o̱r kɔn diaal i̱ ɣöö bi wäŋ kɔn te thi̱n banɛ gui̱i̱n i̱ jɛ ɣöö ɛŋu mi döör nuɔ̱ɔ̱rä ka̱m raar rɛy kɛ mi te kɔn thi̱n. Cuarɛ a wiaa no̱o̱ŋ ni ala ram mi ruac kɛ jɛ ruac ɛnan ala di jɛ i̱ ŋak kɛ nɛ ŋak kɛ ŋak, cuarɛ nyin kɛ la luɔ̱c. Cuarɛ nyin kɛ nyɔk kɛ mi luɔ̱c yɛn kɛ. So jɛn advice diɛ kam yɛn ɔ yɛn gaari. Plus wä ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ci ruac. Rɛy dhɔaaran wi̱ni mi. Again, ŋän riet dɔ̱ŋ niɛn a bä tin ɛ duŋ Blue House. Duŋ Blue House ŋän tin bä lar yɛ thin yɛ naath. Malɛ yɛn a nɛn la biɛt ɛ kä ti kɔn la rɔ gua̱a̱th mɔ wä. Tɛɛr yɛn mi la lar kɛ yɛ gat tɔŋ ni dɛ. Ŋän yɛn dɔ̱ŋ mi ciaŋ nɛn cä bä raar. Kɛ mi ci tuɔɔk kä gaarä kɔn gua̱a̱th mɔ ca kɔ. La kɔakɛ ni kɛ kɛ yio̱w, ɛ? Ja̱a̱ŋ la kä mɛ na information ni kɛn ti thuɔɔk kɛ yio̱w. Pan nɛ dan nɛ ci pan na jɛ mɛ ci dhɔr mɛ, mɛ ci dhɔr mɛ cɛ waaŋ. Ca ŋa lar gua̱th da̱rɛ wä ram kɛl. Cɛ ŋa jiɔ nyan dɔwɛ cɛ wee duel nan te gaari ti kɛ thi̱n kän waŋ kän a cop thi̱n. Cɛ ŋa jiɔ duel ni la te document ni diaal tin ca gɔ̱a̱r ti la nyin cieŋ kɛn diaal pa̱nykiɛn. Ka kɛn tin kɔn tin ci ben, tin ci waŋ. Cɛ ŋa jiök ɣöö mi tɛɛkɛ mi ba lat thi̱n ɛn ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r ci tɛkɛ ŋa̱t kä. Tɛɛkɛ mi ci tuɔɔk. Cɛ wee kɛ document ni mi guɛyä kɛn waŋ kɛn ni document ni kɛn. Cɛ wee gaari ka thi̱n cɛ ŋa lar cɛ la ŋa wur jäŋä la. Kɛ duŋ Blue House. Cäŋä jiök gaari ka thi̱n. Ca thiec ca jiök kä ŋu pen kɛ wä kä kɔɔdä. Cäŋä jiök ci ar bi tekɛ problem. Mi thuɔ̱k ciɛ thuɔ̱k guɔ̱r ni jɛn amɔ. Jɛn a kualɛ jiön yɛ ɣöö duŋ Blue House tɛm bä lat thi̱n ɣöö nɛ kɔn mal kɛ jiɛ cikɛ mal. Kɔ ŋän ciɛn a dee ŋäth bä lo̱ŋ kɔ jɛn a juɔ̱r. Mi tɛm mi jiääk mi ca lat ɛ kɛn. Kumɛ ciɛ kɛ mëë danɛ cɛ käny raar kɛ pɛl. Mëë cɛ waŋ Blue House kä kɛn i̱ cuk report. Dee kɛ report mi tɛm mi ca lat ɛ kɛn can ba wi̱n na kulɛ kɔat ɛ kɛn. Ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö ŋa̱a̱r mi tekɛ tetdiɛn ci kɛn ɛn a wä dee kɛ ti. Lakin ŋän cä yɛ bi jiök ɣöö ci ŋut teti ruac yɛ cɛ la̱r ŋän dho̱l ɛmɔ cɛ ŋä jiök ɣöö nɛnɛ. Cɛ waŋ Blue House ba dee kui̱ kɛl. Känɛ cop gua̱n ɛn te nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ca yiɛn. Känɛ cop thi̱n. Cäŋ jiök kui̱ nan te ŋa̱t kä thi̱n mi te document ni kiɛn thi̱n jɛn kui̱ nan ci waŋ. Jɛ ruac ɛmɔ cɛ lar ŋu yɛn ciɛ mar diaal ɛ kɔn ti cɛ duŋ Blue House. Ŋuɔ̱t ɛ kä mi guɔ̱r jɛ man mi cär kɛn te mɛ pan cäŋ jiök bɛ wä irun ciɛ wal irun. Cɛ wä bɛ wä irun. A ram kɛɛl kä nɛy ti kɔn la thiök kɛ pi̱w. Ciɛ jɛn ram kɛɛl kä nɛy ti kɔn la thiök kɛ pi̱w. Cäŋ a jiɛ bɛ wä run. So ruac mɛ jɛn an dee lar yɛ ɣöö kɔn ŋuɔnɛ kɛ mi li̱emnɛ kä panɛ ti̱e̱nɛ kɔn piny. Mi tɛɛkɛ mi ca ya̱rä kɛn ja̱a̱ŋ a ca gaari ca kɛ lät kɛ duɔ̱ɔ̱rä kɛn. Thilɛ mi la la̱t kɛ bi kään ti jɔc la jɔc, duɔ̱ɔ̱r ti diaal bikɛ jɔɔc. Mɛ ba lar yɛ gɔaa ti diaal bikɛ jɔɔc. Lakin pal an in di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö Kuoth malä a tɛ kɛɛl kɛ gaari. Cä yɛ bi jiök ɣöö gaari tɛmɛ ci jiäk kä, cä yɛ bi jiök ɣöö tɛmɛ gɔaa miak kɛ gaari. Ŋot a yiɛt thilɛ mi cɛn a jiɛt ti. So jɛn jɔw nan lar yɛ na mɔ cɛ ŋa jiɛ bɛ wä run. A ram kɛɛl kä nɛy dɛ kɔn la kɔak a piu ti la wa piu la kɔak wa thul bɛ kɛ. A mi wä wä run a bɛ kɔn bɛ luɔ̱c mi nan cɛ wä jɛ bɛ lar ŋa. Cɛ bɛ päl bɛ lar ŋa. Ŋäni jɛn jɔw nan a bɛ lar yɛ na mɔ. So ŋän bɛ rɔɔdɛ ku ga̱r raar kä com dä kɛ lewɛ kä yɛn gaari. Gɔrɔ in cä la̱r jiɛ mɛ nhɔk yɛn a jaŋ jɛ cuarɛ nyɔk bä raar la wä bia rɔl wä nyɔk mɛ. Bi continue ni yɛn kä jiɛ rɔl a tɔkɔn a carɛ jiɛ ti la wä. Guɔr kɛ ni na wä kɛn thilɛ raan duuni mɛ kuɛ create la jɛ. La liɛp kɛ ni riet tuni na bi kɔ bä raar. Ita̱a̱ kɛ riet kɛ ŋa. Ta̱a̱ na kɛ ŋa ni tɔtɔ. Cikɛ nɛ kɔn tin kɔn a nhɔk kɛ ni mɛ la̱t kɛ kɛ. Kɛnɛ tiɛ kɔn ɛ kɔn na buli ni kɛn. Gaat duany kɛnɛ ɛ la duany gɛ kä kɛnɛ dinä gɛ kä ran kɛnɛ nyiman. Jɛn ɛ kula wi̱i̱ kɛ gɛ luk ci ɔ rɛn mëë danɛ tekɛ li̱th. Ba lɔ jiɔ lɔ wun päl yɛn gaat duany liaw. Kɔn diaal kɔn nyan dɔ̱ŋ ti̱ti̱. Kä jɛn ɛ la jiɔ yiëë ca dee mëë päl wä ruac ɛ kɛ gaat duany. Kɔ ŋa̱c jɛ riɛmda, riɛmda kä diaal ca maar dap gua̱a̱nan. Kä maarä kɛ kɛ bä kuɔ kɛ kɔn riɛm kɛ. Cɛ jɛ. So cuarɛ wi̱c wun ni kɛ mi biarä buɔth akɛ nɛy ti kɔn tin carɛ jiɛl a ji̱ kueer ti la kua kueer na kɛ ni thiet kɛ ba com ni ji̱ kɛn ba ji̱ wër kɛ wä nhiam kä mi lɛ di. Ɛ jealousy sandɛ kɛ liw ɛ jealousy. Jealousy.com is booming. That's what I can say. So mi pit raan ciɛ kui̱ ŋɔani ŋa nyan dɔma ti ti ŋuan la nɛɛnɛ kɛ lakin lɔcdun amɛ cɛ la kuɛ ɣät kuɔ la jiɛ wä. Mi cä ran ca ti la jɛ iwɛ ŋum ladɔ. Ŋum rom ni. Gaŋ ni ŋan te ja̱a̱ŋ te ŋu didi. No. Thil mi rom ŋa kɛ nɛ ŋa kä kɔn. Kä social media didi te ti ŋuan de ran kɛ lat. But ran mɔ ci pil rɛ nyɛ ni kɛ ti ladɛ. La go̱o̱rɛ jɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ bɛ na lak badhu. But ti na pa̱a̱r ni daba la tɛ kɛ ram mi bäär kɛ ram mi ciɛ. Kä lo̱c na bä kɛ go̱o̱r mi rom ti ca rɔm na. Kɛ go̱o̱r tɛ kɛ ram mi na ni ca rɔm kɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ thil ilus ni guan an tɛ thin. Diri yɛ lat ala wä jɛn puɔ̱nydɛ derɛ ji̱ lät kä ti jiɛ. Kiɛ jɛ ko mi joli ram mi cäŋ ni jɛn kui̱ ta̱a̱ di joli jɛ kä ca jɛ rɔm bä jɛn ta̱a̱ mɔ. Rat diɛn bä dɔŋ ca rɔm bä la ɣöö jɛn tɛɛ kɛ cia ni mi ca rɔm bä jɛn kä family diɛn. La lo̱ wä jɛ wä dɔŋ dee rat diɛn dee rɛ wä juɛt. Kiɛ jɛ so mi tieŋ na kä social media juɛt na ni rɔɔdiɛn ciɛ jɛn bee kɛ tha̱a̱ na ti ŋän ŋa̱cɛ mi latda. Ruɔk jɛn ŋä ŋa̱cɛ jɛ, ŋa̱cɛ kui̱ wa̱a̱ thi̱n, ŋa̱cɛ kui̱ wa̱a̱ thi̱n bä rɔɔdɛ riɛt thi̱n. Mani yɛn gaar jiɔni yɛ wä ciɛ nan go̱o̱r wä bi na wä jɛn bä ci ruacnɛ kɛ gaat kɔn cäŋ. Ruacnɛ kɛ gaat kɔn cäŋ yɛn wuni. Bia contribute la wuni. Cikɛ kɔn nyier kä rɔɔda. Mi tɛkɛ nyamɛ ruacnɛ kä Bentiu, tɛ nyamɛ ruacnɛ kä Pangak, tɛ nyamɛ ruacnɛ kä ni kä kɔn man dial kɔn ruac kä social media. Pla ciek nan ical kɛ nyamɛ nya bilɛ kɔŋ na. Ciɛ nan tiɛ dɛ riet kɛ nyɛ nuɔrɛ mi koko. Kani ni dial kɔn la ruac kɔn man tɛ la cot kɛ di rupi lakin yɛn wuni gor kɛ jɔw dun. Thop bɛ jɔw dun. Jɔw dun thop bɛ jɛ, thop bɛ jɛ cäŋ. Kuan dial kɔn a tekɛ ri. So thank you so much, guys. Kɔn mala a tɛ kɛɛl kɛ yɛ. Bɛ yɛ post kä bɛ yɛ gam. Kɛ rɔɔdɛ ku ga̱ra. Kɛn dial ni ŋära tekɛ. Bye for now.